Azul iman iɛezzan-ikum, maɣ tannaym ɣ ugns n tmazirt ula ɣ berra-ns, s usmi bahra tikkelt yaḍnin ad ken daɣ nsberk ɣ tsutlt tamaynut n usayes n umgaws n tmaziɣt. Raggi s neggus f tleggwin nɣ d lqnaḍr lli ḍrnin s usrag n ingayn lli zrinin ussan-ad ggranin. Zzeɣ Warzazat ar liqlim n Ifni lli ɣ nlla ɣilad, rad did-nɣ tḍfrm iseqsitn n isragn d tmassayin f mayad. Ad tessnem uggar, tḍfrat-aɣ. Inẓaren d ingayn lli zrin tigariwin-ad ɣ tsggiwin n iffus srgn-t ɣ tugt n tassasin d imukrisn i yimzdaɣ d wayda-nsn d tgumma-nsn, ɣmklli srgn-t ula ad bbin iɣarasn ɣ tugt n tsggiwin. Zzeɣ tamnaḍt n Warzazat lli ɣ llan laḍrar ggutnin, nurm ad nsers iseqsitn, nsrɣ tifawin uggar xf tleggwin lli ḍrnin gint asrag ad tbidd tudrt n tugt n imzdaɣ, slawan akk win idrarn. Ɣmklli ur ufin ad lkmn igdazn ula ad nit lkimn timizar yaḍnin. Tileggwin ḍrnt, iwin-tent isafn, kkin fllasnt waman. Nssn f unckad, mac nra ad nsers iseqsitn yaḍnin: max lliɣ ṭṭarnt tleggwin-ad s ɣmkad mqqar gant timaynutin? Ɣ uɣaras lli ittawin zzeɣ Warzazat ar Tlwat lli ɣ ḍrnt kuẓt tleggwin. S ɣmkan af nsti ad nnaẓ d imzdaɣ timariwin lli kkan lliɣ ibbi uɣaras-ad mnnaw wussan. Qad lqndrt tbbi, lqndrt yallah mudda mn 4 snin ad tstadl hatta tḍiyyaɛ. Bqan sskan bla lmawad, bqan bla butagaz, bqan bla ssuq, ur sul a tswaqn, bqan matal gan lmnkubin. Illa lwaqiɛ, ḍiyyaɛn lamlak, iḍiyyaɛ uɣaras. Lqndrt hati tuckam-d, Allah yjazikum bixir, hati tnaḍrm, hati ur tlli, waxxa dɣa ssa d izri dɣa d uɣaras, hati ur tiggi, waxxa s lmustaqbal. Fuq annig mn dɣi, nnig 10000 nasamat, lla sul saflla, llan snat lqnaḍr saflla sul, zunt xtta, kulci xsrnt, ur gint ma dépannage ad nsdipanayn. Tleggwit-ad ttawskar 4 isggwasen ayad. Lliɣ d-iwi wasif aman ggutnin d waddagn, kkan flla-s waman trẓ, ibbi uɣaras mnnaw wussan. Lqndrt ur teṣliḥ, ur dar-s ssas, ur dar-s lɛlu, ur dar-s lɛrḍ, hati da tnaḍrm dɣik ɣir lwaqiɛ. Tucka-d lḥemla, tiwi-d lḥemla ṣṣfṣaf, tiwi-d aɣanim, tiwi-d zzitun, tiwi-d ljamiɛ n ccjr lli, kulci, matal ikka-d wasif f lblad. Ikcm s lqndrt, tbuci lqndrt, nḥrn bbin waman rrasan, bbin rrasan n tsgaya. Tqama lqndrt, lqndrt hatta kullu tnhattaf. Hatta dagi s sɣarm. Kraḍ lfluq ayad tga lqndrt. Ur sul tlli s lmustaqbal. Iɣ ur tɛawid min jadid, hati ur sul tlli. Ixṣṣa f lḥal-ad lmasakin, sskan, rad bqan blac. Trat tbbi lɛatiqa. Dɣa d niɣaras-na izdrayn lɛatiqa, aɣaras da ittawi mn dɣi s Unila, Tlwat, Mṛṛakec, yiwi s izdar s Warzazat, yiwi muhim s ccariɛa xaṭer. Tiwllafin-ad ar mmalent aylli s ad ttinin imezdaɣ, mas tileggwit-ad ur ttawskar s ɣmkelli zddigen. Acku asif ar d-ittawi aman ggutnin, isɣawsa s tleggwit idusn imqqurn. Lqendrt a sidi ur tadil, 4 snin ad tsella yack-d wasif yawi-tt. Irẓa lqendrt, fqan sskan blac. Iwi lamlak, iwi lacjar, iwi kulci. Ar ntḍalab ɣ Rbbi d lmexzen, taɛwiḍ nɣ aɣ iɛawen nɣ isr kra n lḥulul. Lqendrt ad ntḍalab, ad tadl, ad tṣlḥ, tili lmuraqaba daɣ fell-as mn hna lguddam. Ima lmuraqaba-ad izrin hati ur tskir walu. Sskan hati bqan blac, wenna d akk yuckan ar isɣar, hati ur dars illi ma yettini. Ar isɣar gar lxdam, ar isɣar ccɣel ur d-ntanayan, wayenni ur illi ma, ur dars ma yenna netta. Tileggwin ar ttawskarnt afad ad snjmnt imezdaɣ ɣ ussan n inẓaren d ingayn, mac zunt xti d iffaw mas d ar tggant imezdaɣ ɣ tmmariwin yaḍnin. Krafsn mdn ɣ dɣi. 20 yum ay iggiwr uɣaras. Ggiwrn ddrari ur a qran, fqan mdn blac, fqan bla lmɛic. Mra ur tsuli wi Rbbi, ṭṭacrun ay issakayen medden s lpuklan. Ar t-ttɛtaqen, ar t-ssakayen, ar n-ssakayen, nit sul a yadlen dɣi. Lqendṛt tuḍerra. Terẓa lqendṛt, walu kuni mani nekka, walu, nefqa nga lmurkabin. Safi, hati arraw-nneɣ ggiwrn bla leqraya, bla walu, neggiwr ssuq ur sul t-nufi, turist da d-yucka, walu ma ɣ tezrit, ar ɣ-tekkes lxir n Ṛebbi, ɣir walu, lqendṛt ur teṣliḥ, walu lmuraqaba, ur dar-neɣ aɣaras. Lqendṛt ur dar-neɣ tellu teṣliḥ, ur illi ma tt-ittraqaben. Ur xdimen s nnit, ur teṣḥi, ma teṣliḥ akk ur tudu. Lqendṛt terẓa, tfeddal, nqama anpan nekkni. Sskan, nqama anpan. Da ittacka turis igga ur walu ma ɣ izri. Aɣaras hati yagi ṣṣɣar ma tiyebbi. Nekkni nfqa anpan, walu ma nca. Iḍiyyaɛ uɣaras, ḍiyyaɛn tgumma, kulci tuḍiyyaɛn warraw-nneɣ. Aɣaras-ad lli izrayn f lqṣbt n Ayt Benḥeddu ar ittawi ar Tlwat, izdi d uɣaras n Mṛṛakec. Iga ul admsan ɣid, slawan akk iɣ nssen mas d aɣaras-ad iga aɣaras astraṭiji ɣ tmallayt. Leqnaḍr kulci ḍrent, iḥawel-asent unẓar bezzaf, iwi-tent, ur sul illi ma ɣ a zrayen medden, tkerfsen medden bezzaf. Ar ttasin dɣa lli cettan ɣir s lebhayem d wadda, tfehmem? Ur darsen, ixeṣṣa lmexzen a iẓer kulci asif Unila, itkerfes bezzaf. Illa ɣ lmenṭaqa n Warzazat. Medden ur darsen limkaniyat, ur gisen thallan. Ur asen-d-iwin lmakla zund kulci d ɣidda. Lmuhim, medden tkerfsen, leqnaṭer kulci ddant, igran ddan, kulci, ccjer ula kulci yedda. Ur traqab leqnaṭer, ur gant ɣir kra n iqudas, ɣir ur gin, mačči leqnaṭer nit iḥlan, fhemt? Ixeṣṣa leqnaṭer i uɣaras, walu, ur llint, kulci iwi-tent wasif. Hati teẓram-tent, kulci ɣayda gan, ur tadilen mezyan. Lmuhim, dɣik nekkni da nettḍalab ad ɛawd leqnaṭer. Iɣarasen war tileggwin dusnin meqqurnin ɣ zund timizar-ad lli ɣ llan isaffen yattuynin, ad nit nini ur illi uɣaras. Tileggwin lli llanin gant tileggwin meẓẓinin, ur ad ttawskarent ɣ yan uswingem astraṭiji. Ɣemkan af ad tterẓant, ḍrent zeɣ ussan imezwura n ingayn. Asif-ad n Unila, rẓant akk tleggwin lli gis illan, ig imezdaɣen-nnes ɣ kigan n tassasin. Lmuḍaɛ-nneɣ Ayt Fars aɣ nella. Lliɣ d-inker wasif iwi aɣaras, 22 يوم ad nella ɣ lɛuzla, الله يجازيكم بخير. Ṭṭacrun-ad meskin hati ɣir sbeddas md lɛar yucka-d, hati ur issugir walu. Waxxa nit ad ḍik dɣaya. Walakin ila lweqt-nna d-inker wasif ira t-yawi. Nekkni ḍik, الله يرحم الوالدين, ar nttḍalab ɣ ddula ad aɣ-tesker lqenḍert lli igan taṛesmit, bac ur ukan nekkni ad nettemḥen, aḍewwar-nneɣ ittemḥen, walu aɣaras, ibbi uɣaras, ddrari ur a qran, darnex timɣarin lli skarnin dialyse, ḥetta rriẓu ibbi-aɣ. Ḥetta manix tsukit talxenct n uggurn, hati ur sul illi. Ikka-tt-in gis uɣaras, ur illi uqadus ula walu. Da ɣir ittaki lḥdid ɣ waman. Aman bla lqenḍert. Dayman aman aɣ ittaki lḥdid, abadan. Ar itxumaj lḥdid, ar gis nttaki s uḍar ula nekkni. Da tkkat zzayad n waman cwiya dɣik, ixṣṣa, mumkin ar nssakay talxenct n uggurn s lebhayem, nex d afella n tɣurad-nneɣ. Afella n tɣurad-nneɣ as nssakay talxenct n uggurn, wala lqerɛan n butagaz, 22 يوم ad nttyaglay, wallah bla yan uɣaras aɣ d-nettḍwar da s-tinin acahuḍ. Da aɣ-d-nrebbu lxenc n uggurn s lebhayem, ar tḥara ur t-id-nselkim. 22 يوم s dɣassa. Xtiṭ kis ka yiwi-tent wasif, acku ur illi ṣṣlaḥ. Da d-ttackan ar skirkisen, ar simẓayen dɣa n leqnaḍer. Da d ukan ttacka kra n talluzt nex kra n tazart, tenna-as ddaq. Ttyaglayn waman, luqt-nna da ɛatan waman, skren-as-d umk asin lqenḍert. Dayman ar nettḍeyyaɛ, da ntahda lqenḍert texlu, nahda lqenḍert texlu. Ar tḍeyyaɛ ḥetta ddula. Da d-ittacka lmuɛellim ar dɣi, walu maniɣ yuki. Tucka-d lmuɛellimt ar dɣi, walu maniɣ tuki. Qaman ddrari-nneɣ bla tiɣri. Qaman bla ḥetta kra n tɣawsa. Dɣi, الله يجازيكم بخير, ar nṭalab ɣ ddula, ɣ lmexzen, ad aɣ-iɛawen, ad nsker mikk n lqenḍert igan taṛesmit. Hati nttyaḍeyyaɛ. Tilegguyt-ad n Tmakuct iḥba-tt wasif, iqqen-tt, ar zrayn waman iggi-nns. Asmaqqel amezwaru i tlegguyt-ad ar aɣ-immal mas d tuggez bahra. Ur tgi tilegguyt yattuyn. S ɣemkan af sɣawsan imezdaɣ ɣid d uɣaras-ad s tlegguyt meqquren yattuyn. Lqenḍert-ad tga tin Tmakuct, tin uɣaras n Tmakuct, da ttawi s Tlwat. Gis 19 lxraja. Yucka-d wasif iɛemmer-tent kulci. Qqnen waman, ɣlin, terẓa lqenḍert ɣer ras-a, terẓa ɣ usga-ya. Medden lmuhim llan ɣ lɛuzla kra n 20 يوم ɣi. Lqenḍert-ad tetkerfes, teḥder bzzaf. Lxrajat-ns meẓẓiyent, yallah gisent kra n 2 mitru. Yucka-d wasif, iwi-d ccjar, iwi-d kulci, aẓru, iqqen-tent. Kken waman iggi-ns, hati lqenḍert-ad tuxsa bzzaf. Tuxsa, terẓa, ixṣṣa, da nṭalab. Walli ittkellafn s mayad, ntmenna ad ssaqnayn lqnaḍr cwiya, ad ɛellunt. Acku iɣ llan imẓaren, ma faɛen tukkna lqnaḍr-a. Zund ɣir iɣ llan imẓaren, ay ttafa bnadem mani ɣ izray. Ma zund mka hati walu. Ttuḍeyyaɛn medden, kra n 20 يوم ad llan ɣ lɛuzla ɣi. Walu ma ccan, walu. Lḥala n lqnaṭir hati tga مزرية حاليا، يعني أنه lfayaḍan amezwaru da yaten da gis izrin hati isbeyyen lɛuyub, أنه nekkni ittuna-aɣ yat lweqt أنه lqnaṭir يعني tuskarent على حقهم وطريقهم، لأنه aɣaras-ad hati ittufka تقريبا 7 د المليار و400. هذا راه ما، يعني، راه ما kada ttinin ula tsemmun bla ymi, 7 د المليار و400 مليون. على أي، حاليا ha lɛuyub baynt-a. أول فيضان راه باين، يعني، baynt lɛuyub n lqnaṭir-id. Iɣ ur llint lqnaṭir, hati larzaq bbin f ɛibad Llah. Ddirasa da tbbi. Tamɣart nna iran a yaru, hati tra temmet ɣ tgemmi-nns. Matalan, ayy ḥala igan, yeɛni, iceddan, dima hati llant, ɣir isli-d ka ma d-ittusi ssiyed iɣli lḥala, yeɛni, ɣ juj n ɣiḍ. Dars la prostate, usin-t-id évacué s sbiṭar Sidi Ḥsayn. Imer ur ɛla laqall, lmuhim, dɣa-d illan ḥaliyan, imra ittukla, hati ssiyed ira immet. Illa lmuckil بالنسبة ل lqnaṭir-id أنه فعلا lweqt lli fellas ttruḥen medden ur tent ufin. Idan ha lɛib iban. ربما أنه ddirasa da skern-tt كانت غير ذي جدوى، لأنه skern-itent rubbama ddirasa n 5 snin, ɣ da 10 snin, lfayaḍan da izrin, ma ism-nns, يعني 5 سنين قبل، إلا أنه العيوب baynt-a. Lihada da nttḍalab ɣ السادة المسؤولين، خاصة ayt وزارة التجهيز، luqt nna ran ad skern kra n ddirasa, ad asin s ɛin liɛtibar, yeɛni ddirasa n 40 ɛam, 50 ɛam, 60 ɛam, لأنه dɣa-d rubbama iran a infeɛ. Tamnaḍt n Warzazat tga zzeɣ tmnaḍin lliɣ ḍrent tugt n tleggwin, bbin gis iɣarasen ɣ mennaw idɣarn, acku gis isaffen d idrarn, mac iqqan-d a nini ula masd tga yat tmnaḍt lli isɣawsan s iɣarasen deg igan d rsalt talfalit. وعلى إثر هذه الفيضانات الاستثنائية اللي عرفها الإقليم، القناطير والشبكة الطرقية بصفة عامة عرفت أضرار بالغة، وخصوصا على مستوى المنشآت التطهير والقناطير، بحيث تم تسجيل أضرار بالغة على مستوى ديال واحد أربعة القناطير كبيرة. هاد الأضرار كانت على مستوى المداخل ديالها، يعني دوك les remblais d'accès. أما فيما يخص القنطرة في حد ذاتها فما كانش زعما شي أضرار كبيرة. بالنسبة للقناطر الصغيرة أو ما يسمى بمنشآت التطهير، فتم تسجيل، يعني، واحد خمسة ديال المنشآت التطهير اللي كانت منها emportée، يعني، داتها الحملة، داها الواد بصفة كلية، وتقطعت على إثر هذا الطريق لمدة ديال واحد، تقريبا ما يفوق واحد 10 أيام، وتم دي الأشغال زعما المؤقتة باش يدوزوا الناس، وهذه راه درناها في انتظار ندير واحد البطاقات التقنية وهذه باش إعادة البناء ديال هذه المنشآت هذه. كاين هناك منشآت أخرى ديال التطهير، دوك اللي تيكونوا على دوك القوادس ولا دوك les buses ولا سميتو، أو دوك القناطر type dalot، تا هما اللي عرفوا أضرار كبيرة، donc خصوصا بالمناطق الجبلية، يعني هذه المناطق ديال إيمينولاون، ديال تلوات، ديال إغرم، donc المناطق الجبلية هي اللي عرفت فيها القناطر أضرار بالغة. Iḍuran-ad lli iḍfarn i Tlwat ar ddren ɣ imussuten n wasif n Unila. Nttan ad igan tudert-nsen. Mac tikkelt-ad isreg ad yawi ad dagn tizegzut lli kerzen imkrazen. Ifel-d laḍrar d iẓran d tleggwin rẓanin, tugt n tgemma xlanin. Aḍwar n Temsal hati 35 n tgemmi a gis ixlan. Lmelk lli nkerz kulci yiwi-t wasif, ntta ula ccjer-nns. Aɣaras ur sul darneɣ illi. Iɣ trit yat terbut, ta lxenct n uggern ɣ Tlwat, ixṣṣa maniɣ tt-id tezrayt. Lqenḍert tedda. Tamazirt tedda, ur sul darneɣ illi maniɣ nzeddaɣ. Dɣi kan nttḍalab lmexzen a fellaɣ iṭṭala. Hati 155 tgemmi a illan deg dɣi. Ttuḍiyyaɛn medden, ttuḍiyyaɛn lemsakin, willi ur dar illi ma stahdan ḥetta ur darsen, ilin darsen 10 nfus i umegla. Ttuḍiyyaɛn medden, ituḍiyyaɛ lḥeqq-nneɣ, ur darnaɣ aɣaras, tamazirt lliɣ nɛic, hati tedda, ixṣṣa-aɣ manis nrḥel. Willi g labas lli kkan berra, hati cwiya labas. Asif hati iwi kulci, tturba, iwi akal, iwi ccjer, iwi kulci. Ur sul illi maɣ ttqaman medden ɣi da gis izedɣen. Ar ttḍalabeɣ lmexzen, ɣ willi tkelfen, ad ṭṭalan f Temsal, ṭṭalan f Iɣunan, ṭṭalan f Rmitar, ṭṭalan f Ugmaḍan, ṭṭalan ɣ wasif-a. Hati dari 75 ɛam, ur ddjin ɛqaleɣ dɣa-d isker wasif-a. Iḍuran-ad lli ittabaɛen i ljamaɛa n Tlwat, hati tkerfsen bezzaf ɣ lfayaḍanat-ad yuqɛan ɣ ssimana-ad izrin. Ndna hati da tesɣart tuḥaṣar-neɣ, dɣi tigemma hati xlant. Nekkni b ḍḍebṭ ɣ uḍwar-ad n Temsal, hati nttuḥaṣar ɣ sin isaffen. Asif hati yiwi lamlak-nneɣ, dɣa hati da ittheddad ssukkan, hati llan laktariya n ssukkan lli izedɣen ɣ tama n wasif-ad, hati rḥeln gis. Aktariya xlant-asen tgemma ɣumk da tesɣarem, hati rḥeln-d ɣir s kra n, llan wida izedɣen ɣ ljameɛ, llan wida izedɣen ɣ dar kra n ljiran-nsen. Lmuhim, ma dak ttiniɣ maci ɣir ɣ uḍwar-a, ɣ wasif-ad kullu. Yeɛni, منطقة منكوبة 100%. بالنسبة n iɣarasen hati da gisen tesɣarem lḥalt-nsen, tkerfsen cwiya. بالنسبة n wasif, ɣumk da ak nniɣ hati ihedded-aɣ, hati taqriban iqerreb aɣ isrḥel nekkni b ḍḍebṭ ɣ uḍwar-a. Igejdan n ḍḍu hati isḍer-ten. Yeɛni, dɣik ar nteftaqar i أبسط وسائل العيش ɣ lmenṭaqa-ya. Nra ɣas ad nssen ma igan tawuri n willi skern tizrawin d leblanat n tleggwin-ad. Izd zun tileggwit-ad a rad issenjem imezdaɣ ɣ wasif-ad meqqurn i waman? Ur nessen maɣ a swingimen willi s-tt-skaren. 15 yum-a n yiwri, dɣi ur nufi walu, ur illi lgaz, ur illi uɣaras, ur illi sbiṭar, ur illi ḥetta kra. Walu, lwizara themmel-aɣ, nekkni ddula themmel-aɣ. La lɛamel, la ḥetta kra. Wa lqenḍert-ad terẓa, da gis tesɣarem dɣi kenni tawzgi walu. Ur akk d nekkni, men listiqlal dɣa lqenḍert dara seg wazal 30 terẓa. من الاستقلال حتى kiman, ur telli kra n lqenḍert, ur telli kra n sbiṭar, ula ḥetta kra. من الاستقلال 56، g illa listiqlal, إلى يومنا هذا ur illi walu. Had lminṭaqa n Tlwat thml. Walu, ur gis lḥukuma, ur gis illi ḥtta kra. La tac kan ssuq, sɣun, ar nttini ixṣṣa-nɣ ssuq, ttukin aman. Rah tu nxc nukr sadut-ns, attsakn. Mlyan, mlyan kda, ɣir u ssada. Ixṣṣa tal, ixṣṣa-aɣ a nskr lfluka, kic ntaki. Amma da tzayd nsuli tili ssut f lquflla, ila di ssadu, ila mra wasif, txṣṣa-aɣ lfluka, duk ccuṭ nzgr ccriṭ. وزارة التجهيز a tnaḍr, وزارة الداخلية ad ẓrn lmuqɛ ɛndna, kul dac n wasif-a ad t ẓrn. من 56 إلى يومنا هذا، من الاستقلال, ur gis ittizayd ḥtta kra. Lqnḍrt, tḥawl ljmɛiya allig tskr lmblɣ, walakin lmblɣ ur igi kafi bac ad ak iẓḍr i zund asif-a. Asif-ad iggut, iggut bzzaf. Ddirasa, ḥtta ddirasa-ns tnaqṣ bzzaf. Mddn msakn skrn lmjhud-nsn, ɣ ayda fllas nida nskn, fhmtni? Acku ljmɛiya yallah smun lmasayl-nsn, tɛawn ljamaɛa s yan cwiya, tɛawn lmubadara s yan cwiya, walakin ɣayan ur ikfi. Ixṣṣa وزارة التجهيز, ixṣṣa zund lqnḍrt-a, zund lqnḍrt-a, ixṣṣa وزارة التجهيز, لأن mddn ar ttrjun lqnḍrt, مدة تقريبا 100 عام ad nttrju a tili lqnḍrt. Llig tlla lqnḍrt, wala kant ukan ɣikad tbbi lqnḍrt. Asif-ad ar ittḍrru mddn bzzaf. Tfkkr bac ad tbnu lqnḍrt-ad, ma ɣ ttakln mddn s ssiyarat-nsn ula s uḍar-nsn. Tbḥt f ttmwil, الشركاء، الجماعة القروية Tlwat, ثم المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، ثم يعني الأعضاء ديال الجمعية اللي ساهموا بمساهمة. Idan ayda tstaṭaɛ a tjmɛ ljmɛiya lli a t igan 54 mlyun. Tɛln ṣṣafqa, ittyamẓ s 44 mlyun. 44 mlyun. Idan lqnṭrt ttyawskar s 44 mlyun. Idan 44 mlyun, علامة استفهام, is rad tskr lqnḍrt lli yaɛni ikfan bnnisba i wasif-ad? Acku asif-ad da ittawi asɣar, da ittawi iẓran xwin bzzaf. Rad tẓr kulci ɣir lqnaṭr d wasif ma ɣ ttilin iẓran. بالنسبة للتفكير، التفكير بطبيعة الحال لا بد البديل. Ɣ umnid yaḍnin, taneɣlaft n usnyud d wassay d logistique, ɣid ɣ Warzazat ar ttini tmenhalt-nsen mas d tileggwin-ad lli ḍernin rad yili usmaynu-nsent d rad ttawskarnt tezrawin titrarin lli rad yasi s mayad lli ijran ɣ iɣarasn d tleggwin. حاليا راه حنا قمنا يعني بالتدخلات الأولية، ولكن قمنا أيضا بإبرام واحد الصفقة ديال الدراسة ديال إعادة بناء هذوك القناطر، باش تكون واحد القناطر بجودة عالية زعما وبحجم كبير اللي غادي تقدر تستوعب هذيك المياه هذيك وما تقطعش يعني في بحال هاد الفيضانات هذه. بالنسبة للدراسة فهي تيقوم بها مكتب دراسات اللي تيكون agréé، يعني عنده، ماشي أي واحد، يعني تيكون مختص في هذا الميدان هذا. Donc اللي تيقوم بالدراسة اعتمادا على واحد المنسوب ديال المياه اللي تيعرفو هذاك الوادي، وأيضا تكون واحد الدراسة ديال جيوتقنية لمعرفة يعني le sol، يعني التربة كيفاش ديالها، يعني انطلاقا من هاد المعطيات تنقوموا بسميتو، يعني تيعطيونا القنطرة المناسبة، يعني les dimensions ديالها، شحال الطول، شحال ديال العرض، شحال العلو ديالها. Zeɣ liqlim n Warzazat numẓ abrid s liqlim n Trudant, nelkem-n Taliwin lli ɣ txla tleggwit lli f illa umsawal iggutn ɣ tmazirt-nneɣ, acku tga tamaynut, ttawskar s idrimen ggutnin lli zrin 2 id melyar n santim, mac ɣ unẓar amezwaru ffaɣn-d gis imukrisn, iḍer gis yan ugezzum. Lqenṭert n Taliwin, fiɛlan lqenṭert lli ḥra terẓem tga mecruɛ muhim i Taliwin, acku ar ttebbi wasif tasga d tsga. Innama lɛuyub lli d gis baynnin, acku ma rad nettini, ḥra ɣikk lqenṭert skern-tt fiha lqedr n waman f ddirasa taqdimt lli f tt skern. Ɣaseggwas-ad ggutn waman, fiɛlan hadi nekki taqriban dari 56 سنة ur jju ẓriɣ zund lfayaḍan n ɣaseggwas-a. Walakin raɣma dakci, u lɛib lli gan amaystin annahu lqenṭert ɣ remblai, ɣ imi n remblai amezwaru ɣ iffuɣ wasif. Ɛla ḥsab annahu tkka-tt-in lqenṭert taqdimt, nettat a d ittacka wasif, ar fell-as izray. Walakin xtta-d yucka-d wasif, yaf-d ɣilli ɣ rad iffeɣ, yaf-t-id iqqen, iqqen s remblai, kra n maysin iẓran ur gis llin, walu. Iffeɣ gis remblai, yawi, ibbi lqenṭert. Waxxa tga, waxxa nnan f lmital lqenṭert tqama ɣ lblaṣt-ns, fiɛlan ur teddi s mani, walakin remblai lli ɣid daɣ ibbi lqenṭert, ibbi-tt ɛla laqal yumayn, awsul ittidur lḥdid illan ɣ tsga-d, s tsga-d iqqama yumayn ɣ Taliwin, ittsemma lqenṭert tedda. Lqenṭert n Taliwin lli tga bzzaf yat ccawcara ɣ ṣṣaɛid n ljiha, yat lbelbala d lfitna iggutn bzzaf. Ar nettini, yaɛni, بصفة مسؤولة بأنه lqenṭert lacɣal-ns sudan ukan sul gis. Aɣaras, yaɛni lqenṭert ur ta tkemmel, sul gis lxedmt. Lqenṭert ur txla, xilafan l ɣaylli ttinin midden. Midden ar ttinin lqenṭert txla, lqenṭert ur txla, dalil bi annahu aɣaras itmurẓem wis san. Lqenḍert ma gis iwqɛen, yaɛni ljanabat-ns, ما يسمى يعني بالملاحق، يعني باللغة الفرنسية يعني les accès, les remblais. Yaɛni المقاولة المشرفة lli itabɛan yaɛni lacɣal tsul ɣ lblaṣt-ns, yaɛni txdem sul, ur ta tsellem lqenḍert yaɛni i lwizara. بالنسبة للقنطرة، يعني الأمور yaɛni sudant ɣ الاتجاه الصحيح, yaɛni المقاولة المعنية txdem sul, yaɛni had lumur, yaɛni tɣama-as lḥimaya i lqenḍert, yaɛni ljanabat-ns. بالنسبة للقنطرة n Talwin, yaɛni ur txla. يعني لا يعقل، yaɛni lqenḍert a gis nṣerf yaɛni 2 lmlayer, ukan ra nini من بعد 4 شهور, ra nini lqenḍert txla. Nagur ukan sul ɣ temnaḍt n Trudant, neddu s tɣiwant n Sidi Waɛziz. Tileggit lli illan f wasif n Lemdad ar tṛeẓẓa tugt n tikkal ɣ iseggasen zrinin s usrag n ingayen. Imezdaɣ n Sidi Waɛziz ar srusn iseqsiten f ma igan asrag lliɣ ad taṭṭar tleggit-ad ku ya useggas, max lliɣ jju ur tawskar tleggit meqquren yattuyn. Lqendert-a darax bzzaf tiwḍra, lqendert-a ṭṭariq raqem 10, Wad Lemdad. Lqendert-a dar bzzaf, da ka ittili mik n unẓar, lqendert-a dar tcettu, ar ittɣama uɣaras ibbi ɛla buɛd ssimana, 10 iyam. Dark ddrari n lmedrasa, ar ttilin ddrari n lmedrasa ɣi. Ddrari n lmedrasa, tebbi lqendert-a, ur a sul d-ttackan ddrari. Lmuhim, lqendert-a tiwḍra bzzaf, ḥtta ma marra jilin ur a gis skarn lweqt-nna tṣawb, rebɛa ladwar ay tṣawb lqendert-a, walakin tḍerra bzzaf. Normalement da skarn lislaḥiyat, walakin walu. Da skarn lislaḥiyat, ar as tteggan ɣir lkayas, skarn lḥajt ur igin imani. Ad ka dax yack unẓar yawi-tt, iɣama dax uɣaras ibbi 3 iyam, 4 iyam. Lqendert-a tḍerra bzzaf. Lqendert, ncallah, ur ɣayad, ur teṣliḥ. Win da qadus ad gan-as-tt, ar ittacki wasif, yawi alili, iqqen-tt, hati mikk ax ur iɣli s iduran-a. Iqqen-tt, iskr-as zun d lbaraj. Ad nḍalab ɣ lmes'uliyin ad teṣleḥ lqendert, ad tg lmenxrat, ur tgi ula qadus. Ad tg zun d ṭṭariqa n xti n Uluz, bac ad tɛla, izri iɣ d yucka ukeccuḍ ula alili ula ckwal, ittacki kullu ma yenna ar tt-itteqqen, ig-ax lbaraj ɣi, mikk ax ur kullu yiwi iduran-a. Lweqt-a lli ḥra d-yucka wasif bzzaf, iḥemmel bzzaf. Ibidd ɣid alliɣ ma izdi Rebbi. Yull lqendert-a alliɣ ilkem lxiṭat n ḍḍu. Yut sers, ɛad a tbaqqi f rebɛa n twal. Yull-tt akk ila s tigelleb. Ila s ɣlin waman, yiwi-d Rebbi terẓa, ɛad izri wasif. Bzzaf ixu, kul asif-nna izrin labudda a sti lḥid ɣ tsga-nn yaḍni. Ibbi wasif, ra ax saf ntluḥ aɣrum s ɣayad. Ad nttebbi kul iduran n tsga-nn ar ten-id ixeṣṣa ma cettan, ibbi uɣaras. Lɛam lli 96 lli llan waman, yiwi lqendert 96. Tɛawd kulci wizarat ttejhiz ɣ 97. 97, yaɛni tɛawd kullu min jdid. Tlkem 2010, yili daḥ unẓar, yawi daḥ lqendert-ann. Skern-as daɣ ɣir kan ttermim igan basiṭ, yaɛni yat ṭṭrakṣa ɣin txdem tawala-tt-ann, tskr ɣir tasi-d lkayas, ar t-id tegga ɣin d kan iẓran, kulci. Walakin ɣir illa daḥ unẓar, min bɛd illa daḥ unẓar, yawi-ten daḥ. Yaɛni lqendert-ad ar teḥṣar aɣaras limuddat simana, limuddat usbuɛ, ar 10 iyam. Sidi Waɛziz lli f wasif n Lemdad, gis yaɛni مجموعة الأجزاء, ya ljuz' ista gis. Nekkʷni نستبق الأمور, nebda ddirasa. Ddirasa تقريبا usbuɛ ayad nebda gis ddirasa. ولكن كحل استعجالي، مدير، يعني، الإقليم، يعني تارودانت، يعني تباشر yat الدراسة، يعني مستعجلة، lli ra yili التدخل، يعني bac a yili يعني قنطرة، يعني في أقرب وقت، وبالضبط في شهر يناير، ra gis bdun الأشغال إن شاء الله. بخصوص وحتى إشكال القناطر، midden في حقها، من خلال يعني القناة الأمازيغية، midden ad asin laxbar ɣ, yaɛni, laṣel-ns, dar lmudiriya. Yaɛni Tarudant dars مجموعة من القناطر, ur asent iwqiɛ walu, من بينهم قنطرة واد سوس على أولوز. Lli nettat lli yaɛni lli تحمل يعني المخارج المياه الكثيرة، يعني الأولى. Netti n ssed n Uluz, هي أولوز, ur as iwqiɛ walu. Lmustawa ljihawi, ig nsawel xf jihat Sus Massa Derɛa, tella ɣurneɣ, ig nḥesb kulci lqnaḍer s lanwaɛ-nsent, id radier, id dalot, id lqnaḍer ixatern, tella ɣurneɣ تقريبا أزيد من 1500 g الشبكة الطرقية جهة سوس ماسة درعة. Yan lɛadad digsent da ɣifsent tekkan waman n isaffen asrag ikkat unẓar, asrag ḥmeln isaffen. Yan lɛadad yaɛni xaternt, ur da ɣifsent tekkan waman. Ijran في هاد الحصيلة n lfayaḍanat-ddeɣ laxira. Tella ɣurneɣ yaɛni lqnaḍer idda irẓan, idda ittuhdamen, ixeṣṣa ad tɛawd, tella yat على مستوى الطريق الوطنية رقم 1, g lmerkez n Awrir, ccamal n Agadir. بالنسبة للقناطر idda s idda yan ṭṭerf, idda ittyaḍerran, ur xuci rẓint xuci, walayni idda-asent yan ṭṭerf, llant ɣurneɣ ثمانية على مستوى جهة سوس ماسة درعة، ثمانية من القناطر. Ilint lḥalat idda riɛtan هي lqnaṭer idda yad ukan daɣ asreq rred zasent tikcem. Tadaxxul, تقريبا هي 30 lḥala g jiha n Sus Massa Drɛa. Tileggwit-ad n Temraɣt lli illan ɣ tɣiwant n Wawrir ɣ uɣaras anamur ger Taṣṣurt d Ugadir, ar temmal mas d lḥalt n iɣarasen n tmazirt-nneɣ tesɣawsa s tenḍaft takuyast, daɣ mkelli tesɣawsa ula s usmaynu n tezrawin afad ad teḍfer isnifin lli ɣ tedder tmazirt-nneɣ. Lqendert n Urir tella g النقطة الكيلومترية 861 و900 من الطريق الوطنية رقم 1. Tella g lmeqṭeɛ idda g tga الطريق مزدوجة, llan sin iberdan da tteddun s ljiha n Ṣṣwira, llan sin da d-itteddun. Llant snat lqnaṭer, tella tatxi iqedmen ittubnan في الستينات، tili lqendert ljdida idda nebna g 2010. Tatxi n الستينات, maci dahni tḍer, iḍer dis umnaṣṣ g 1983, ittuɛawad winnaɣ iḍren. Aynnaɣ yad ismḍen g 1983 ur iḍir, iqqim aymk idda iga, يعني يترمم شي شوية, iqqim aymk idda iga. Ḥtta lmuckil n lqendert titxi, يعني, idda ittuhedmen, أن lasas-nnes iga سطحي, ur igi ɛamiq. Aynnaɣ as kud idda wasif s ssurɛa, yawi-d idas iẓran, yawi-d yan ṣṣabib iɛeddan taqriban 1500 متر مكعب n waman g ttaniya. Iɣez seg ddaw n lsas-inna, aynnaɣ as teggez. Iɣez-as i ddaɛama-inna, i lsas-inna, iɣez-as yan 1 mètre, aynnaɣ as igguz. Dɣi kat llant, illa lmuxtabar lɛumumi ar iskar dirasat i larḍ, yud ɣar tḍer tatxi iqedmen, bac ad nbacer, in ca Allah, g lbidaya n 2015, ma nbacer إعادة البناء nnes بالمعايير الجديدة idda s ur ǧǧin inni, in ca Allah, ad as iwqeɛ umya. Afad ad ttawskar tleggwit, tbidd tugt n twuriwin d tezrawin d icnubbucen ar ttawskarn. Zɣ mkan af d nucka s dar wammas-ad n tewrmiwin lli skarn tizrawin ɣ ddirasat d ar ttḍufn tiwuriwin ɣ tizi lli ɣ a ttawskar tleggwit. التدخل ديال المختبر العمومي للتجارب والدراسات في المنشآت الفنية يتم على ثلاثة مراحل: مرحلة قبلية قبل إنشاء المنشأة، وأثناء الإنجاز ديال المنشأة، وبعد الإنشاء. المرحلة الأولى في مرحلة الدراسات، كيكون التدخل ديالنا في الدراسة الجيوتقنية للمنشأة، يعني كنعرفوا التحمل ديال التربة لهذه المنشأة وكيفيات الحماية ديالها في مجرى المياه. أثناء الإنجاز نقوم باختبارات على جودة المواد المستعملة في المنشأة ومطابقتها لدفاتر التحملات لإنجاز المنشأة. وبعد الإنجاز كيكون التدخل المختبر العمومي في واحد الاختبار للمنشأة أثناء العمل ديالها بأخذ شاحنات محملة بثقل معين وتمر على المنشأة. Uggus-nneɣ f tleggwin iwwi-aɣ-d ar tamdint n Ifni d tesgiwin-nnes lli ddren tugt n ussan ɣ ussinef, bbin iɣarasen, rẓin tleggwin lli ttawin s temdint-ad. Laḍrar n ingayen ɣ Ifni d Ayt Baɛmran ggutn bahra, ur drusn. Slawan akk aɣaras ger Ifni d Ugelmim lli ibbin uggar n wayyur n waḍan, ig imezdaɣ n tugt n tɣiwanin ɣ gar tudert. Ɣila ɣ ammas n lmadxal n lmadina n Sidi Ifni, anagar iggi uɣaras lli ismunan lmadina n Sidi Ifni d Ugelmim. Ɣikelli ssnem aɣaras-ad igan cceryan n lḥayat lli ismunan lɛaṣima n Ayt Baɛmran d yan lɛadad n ljamaɛat qarawiya, منها جماعة إيمي نفاست، منها جماعة تيوغزة، منها جماعة مستي, ya lɛadad n ljamaɛat, ya lɛadad n ssakina, alaf ssakina ay ittuḍerran bfiɛl aɣaras-ad. Uckant-d lfayaḍanat lli s nenna, lli f ur ɛqiln midden من 67، 85, d wa 2014 ɣika, fiɛlan skrent ya lɛadad n laḍrar, walakin ɣad ma ɣ immala, ar aɣ immala annahu illa yan qiṣar naḍar, aw tella yat ru'ya stratijiya mḥduda dar midden lmes'ulin lli skaren iɣarasen-ad. Aɣaras-ad ɣilad illa darneɣ, ati ɣikli smuqqul kunni, ɣikli smuqqul kulci ɣulin ɣilkanin, illa izri ɣ ammas iẓẓin wasif. كيف يعقل أنه aɣaras lli igan bawwaba nger Ifni, ɛaṣima n Ayt Baɛmran, d bawwabat ṣṣeḥra n Ugelmim, a yili iggi wasif, علما أنه, atin kri nessen, أنه ar tin-id ɣilad التغيرات المناخية، علما أنه ɣid, أصلا Ifni, يعني تسمى بحيرة, iga منخفض. Ixṣṣa ad nmaqqel, yeɛni, ya ufessay i umukris-ad, ad nmaqqel aɣaras ad t-nessakk mani yaḍnin. Lliɣ ibbi uɣaras nger Ifni s Ugelmim, imezdaɣ d id bab n wassay ar tekkan yan uɣaras n la piste yaggugn ixcen. Mqar iga afsay, mac icqa, iga asrag i tassasin d imukrisn. Aɣaras bbint kraṭt lqnaṭr. Tebbi xtad, tebbi ti n Lɛin, tebbi ti n Tɣza, tebbi ti, iɣ nekcem s Ifni, lqendert n Tɣza. Nekkni ɣilad kud nusi midden, ar aɣ ittawi ɣid s Umalu. Ar nettcarjay midden s yat ṭṭarifa s 500 riyal, midden msaken ur a sul tteddun, aktariya ɣ midden ur a tteddun. Acku bnadem iɣ ira a yeddu s Ifni s 500 riyal, allahumma iwri s Ugelmim. Ɣila ma itteddun s Ifni, ar itteddu s Ifni ɣir willi dar tella tteɣṭiya ṣṣiḥḥiya, d walli iran sbiṭar. Nekkni ɣilad ka ccwafer n taksiyat ma itteddun s Ifni, walli meskin ṭamubil-nnes termi cwiya, iɣ nit idda meskin ar Ifni, iwri, labudda s ikaṭi échappement, labudda s ikaṭi lkart, nekk ɣilad dari taksi, Taqriban 17 yum ur ugseɣ s Ifni. Acku ixser uɣaras, ɣliɣ-d. Afɣen bzzaf d lmasayel ixeṣṣer, taksi tbidd. Msaken ɣilad, ar ituggu s Ifni ɣir walli dar lak lɣaraḍ caxṣi. Walu, walu. Taqriban ɣilad, ma raken iɣiddan, ɣilad s 21 yum, 22 yum. Aktar ɣilad, ddrari ar tekkan ɣid s Umalu, aktar ɣid s Umalu. Taqriban 54 kilumitr, iɣ ra tekkat ɣid s Tlata Ṣbuya, 72 kilumitr s Ifni. Dɣila taksi tbidd. Taqriban ar teffɣent kraṭṭ taksiyat, kuẓ taksiyat, ma sin Imsiten. Sabab n unẓar ad lli igguten tiklit ad lli iḍren. Isbiyyen lhacaca n lbinyat n lminṭaqa, n lqanaṭir lli trebṭ nger Sidi Ifni d Mesti, bbint kullu. Lmuhim, بالنسبة لرجال التعليم tkerfṣen. Nqaṭɛen, lmuhim, illa linqiṭaɛ n ṣṣimana beɛd lfayaḍan. Ɣila walli lɛadad mi d ar nessan ɣ lmadaris, yumayn, telt iyam, illa ma ittekkan ṣṣimana qbel yad lart tnabayn dar tarwa-nsen, flen tarwa-nsen ɣ Ifni. Lmuhim, illa lmuckil ad, illa lmuckil ارتفاع أسعار المواصلات. Kka-tt-in ad lli transport nger Ifni d Lɛerba Imsiten 10 drahm, ɣila ilkem ar 25 derhm. نفس الشي بالنسبة لكلميم, ilkem ar 50 derhm. Ntlaḥaḍ lbuṭ n ttadaxxul n lajhiza n ddawla, من وزارة التجهيز، العمالة. نتمنى إن شاء الله tdexxlen في أسرع وقت من أجل الربط السريع بين كلميم وسيدي إفني. Ixṣṣa ad ɛedlen lqnaṭr, ixṣṣa ɣir lqenḍert-a ɣilad lyawma ikun azgan ɣir imik wakal ad, ira zrin kullu s Ifni. Netni ad ur illi ma s t-iwin ɣ walu, illa ɣin uẓru itters, sul ɣin uẓru itters ɣilli. Tuɣan midden jamiɛ, beɛḍ iḍuran ɣi tuɣan skern aɣaras ɣid s Umalu, iwan kan kuran smun leflus, krun traks, skern aɣaras, walakin itlaḥas msaken, tbur taksiyat ur a zzudun tak bzzaf. Lktar iɣamr dik, ɣka dik iɣamr. Imma taksut lli s Ifni ɣil. 25 derhm tika, 25 derhm ɛla 50 derhm, 50 derhm, as tiqdar ɣir meskin ikemmec. Walakin ila ma dar illa umaḍun, illa ma dar tamɣart ra taru. Mara da izegzu di Msakna ɣila, ur darsen aɣaras la ɣid, la ɣid, ɣas sin wi ɣelqay taksi, traks, ifax traks, walakin ur tkemmil, ɣila bqan mḥaṣrin akk liten. Id Msakna d Lɛin gan ɣ tegzirt. Tigzirt la tuḥṣar, laxbar lxarij ur d-as kra wal ma s tffuɣen. Tuḥṣar tjiht n Tiɣza s Ifni, tuḥṣar tjiht n Mesti s Lɛerba ɣid. Walu, da s ayt Lɛin akk tnati uggarni, di gana ɣas suma lqenḍert ɣina Msakna saqlin. As tgana ḍarrif, ɣas tammara. Tkerfṣen, sɣan aggurn uḥel, sɣan ilim nuḥel, sɣan alim, sɣan kaygat, midd Msakna tuḍerran bzzaf. Teg tlegguyt ad nti tnḍramt yan umedya f lḥala lli ɣ llan iɣarasen n liqlim n Ifni. Iwi wasif bzzaf. Iwi bzzaf aylliɣ ɣas gwasa ur ǧut neẓri. Iwi bzzaf, iwi tibḥarin, iwi lebhaym, iwi lacjar, iwi lmaṭer, iwi kulci. Aɣaras Ugelmim ibbi mckaya meskin, midden ar tekkan ɣar la piste. 550 ɣ taksi d leblayṣ, ar tekkan ɣar la piste ɣ idrarn. Kka-tt-in s ɣar 200. Ɣilad 500 ar Lɛerba. Ixṣṣa lmesulin ad d-ackin, ad ɛedlen aɣaras. Hati lmuwaṭinin ggammin ma tekkan. Ad ɛedlen aɣaras, المسؤولية، الوزارة والعامل، يجيو يشوفو هاد الشي. الله يجازيهم بخير. راه الناس تكرفصو، تكرفصو بزاف. Ɣilad mn lqenḍert ad Ifni yak slit, bbin flatneɣ iɣarasen, texser lqenḍert ad n Lɛin, lqenḍert ad n Tiɣza, lqenḍert ad n walli ma ism-as, ma ra s ntgga ɣar dar s Ifni. Yak slit, ar as-ntegga ɣer dar s Ifni, nekkni a sidi nwali, hati nmerret a Si Ɛebdullah. Nmerret ɣ ammas lqaḍya, nwali laḥ ma flatneɣ isawaln, walli ma s isem laɛḍa-nneɣ, laḥ ma nla ɣ ammas n tasa-s, nekkni hati ali gigneɣ iṭran iggut. Ar as-ntegga ɣer dar, ar nekkat a sidi 35 kilumitr. Ar nettekka ɣar ajiyaj. Taqriban ɣila kra n 25 yum, laḥ ma flatneɣ ittaggan, laḥ ma aɣ iẓerran, nekkni hati lmesulin-nneɣ, laḥ ma flatneɣ isawaln a Si Ɛebdullah. Nekkni ɣila diɣ nra walli ma s isem, اللهم إن هذا منكر, ad tsudut s 1000 ryal ar Ifni. 500 ryal ar Ifni. Wa is ɣaya da Sidi Si Ɛebdullah hati. Ifni ɣila أصلا تعيش هاد الليات العزلة التاريخية، ɣilad izayd ɣayad, غير نسمو نقول أنه يعني midden 25 yum هاد الحصار، ur jju illi ma ittuskarn. Tḍerrern midden ɣ ammas قطاع التعليم، lmuɛllimin lɛadad ɣila ur yufi manik s ilkem, mani s ilkem lmadaris nnes. Tḍerrern midden أيضا على صعيد النقل. غير نسمو نقول ɣila أنه السيارات، الطاكسيات، ar zzigizent ɣ ammas n lmaslak igan tanawi, jit xaṭir, iga ɣir la piste, ibɛed bzzaf. ماديا، يعني، tḍerran. Ɣ yiḍ انتقل غير هذا الثمن، يعني، البلاصة من 10 دراهم على 25 درهم، Ifni s Ugelmim انتقل من 25 درهم على 50 درهم، ɣir fllas kra n يعني انعكاسات سلبية. في الموارد المادية midden. Imsteggarn n ttejhiz ɣid ɣ Ifni ar ttinin mas d laḍrar ggutn, mac ar skarn tawuri-nsn afad ad skern iɣarasn i imzdaɣ ma ɣ a zrayn. Daɣ mklli lla msawaln xf isnfarn lli rad ittuskar ɣ imal afad ad sul ur ijru zund mayad. المرحلة الأولى اللي خدمنا عليها بعد الفيضانات في الإقليم هي جمع المعلومات والمعطيات وتشخيص النقط المتضررة عبر الطرقات، لوضع إشارات المرور لتأمين المارة وكذلك قطع الطرق المتضررة. المرحلة الثانية هي التدخل ديالنا اللي كان فيه إصلاح الأضرار الناجمة عن الفيضانات، وخاصة بالطرق المؤدية من وإلى مدينة سيدي إفني لتمكين المارة وتسهيل المرور عبر هذه الطرقات. تقريبا جميع الطرق اللي كانت تضررت بالنقط المتضررة، خاصة بالمنشآت الفنية، المدخل ديال المنشآت الفنية، وهذا شيء طبيعي لأن منسوب المياه ارتفع بصفة كثيرة. Donc الطرق اللي تصلحات تقريبا، اللي صالحة للمرور تقريبا كلها، إلا الطريق الوطنية رقم 12 الرابطة بين كلميم وسيدي إفني، وخاصة المقطع الطرقي الرابط بين مستي وسيدي إفني، اللي تضرر بشكل كثير، وخاصة المدخل ديال مدينة سيدي إفني. والأشغال الآن جارية لحل مشكل، يعني مشكل مؤقت، لتسهيل المرور من وإلى مدينة سيدي إفني عبر كلميم. U ɣ mnid yaḍnin id bab n ṭṭaksiyat d imzdaɣ ar ttinin mas d tanbaḍt d imsteggarn n ttejhiz ur skirn tawuri-nsn ɣ wakud lli ɣ d iqqan a tt skern, ujjan imzdaɣ ɣ tmariwin d ussinf. Nekkni lmuckil lli darneɣ ɣila, wa huwa aɣaras ad ibbi, من النظر lli zwar. تلقى طريق وطنية tettubbay, ur illi ḥtta... nestɣreb nekkni, a nseqsa ɣir lḥaja كمهنيين النقل، الإعلام ur illi swa في الطريق, had aɣaras is ibbi. باش حتى المواطن lli kan igan مسافر ولا السياحة, tessent lmdina Sidi Ifni كان يدير مدينة سياحية، باش issen, ad dars tili التوعية بأن had aɣaras ann ibbi, is ur ixdim, is ur igi ma ɣ izray, hati ar d ttackan midden jlun, id meskin ittlef, ar ittlli, tessent tamazirt mani كتلقى. Darneɣ ɣir العزلة التامة بين الجماعتين، خصوصا جماعة مستي بسيدي إفني، جماعة الخميس تيغزا بسيدي إفني. Nekki شخصيا ɣassa ftiɣ s Mesti, duṛeɣ-d ar ammas n Umalu العقبان, zriɣ s imikk ad la piste كذا, ftuɣ, يعني الاجتهاد كيبقى باش tẓeṛt aɣaras n mani kka. Ftuɣ, duṛeɣ-d ar ammas n Lexmis. الناس مساكن tkerfṣen, حالة يرثى لها. هادشي ماشي معقول, ur igi ɣikad الطريقة ad nettmenna nekkni المسؤولين ad sers tɛamaln d liqlim ad d midden a. التدخل ديالنا كان عبر الطرقات الرئيسية لفتح المحاور الرئيسية لتمكين المرور لمدينة سيدي إفني والجماعات وخاصة مراكز الجماعات. هذه المرحلة الأولى. الطريق الوطنية رقم 12، عرفتوا بأن مستوى التضرر بها راه كثير شوية، لأن من النقطة 0 حتى النقطة 10 تقريبا، النقطة الكيلومترية 10. لهذا التدخل ما كاينش هناك بطء، إنما كان الحجم ديال الأضرار والتوسع ديال الأضرار عبر الإقليم في الشبكة الطرقية هي اللي جعلتنا نحاولوا نديروا الأولويات، لأن في ظرف 11 يوم تقريبا راه جميع النقط المتضررة تحلات في وجه المرور. Ar nsmuqqul ɣid nger Ifni d Imestiten s Ugelmim, llan gis lɛadad n leqnaḍer, lɛadad-nsen iga rebɛa, leqnaḍer-a ḍernt kullu, yeɛni aɣaras-ad ittubbay. Ɣid ar neṭṭraḥ yan ssuʾal, yeɛni ma igan ddawr, yeɛni lmudiriya n ttejhiz d lmaṣaliḥ lmuxtaṣṣa ɣ wammas lɛamala, علما أنه llant yan, yeɛni, mejmuɛa من مكتب الدراسات, llant yan lɛadad n lmuxtabarat, llant yan lmizaniya itturṣaden, llan yan lɛadad n lxubara. Ar nseqsa midden-a, yeɛni, بالعين المجردة وبحيادية أنه leqnaḍer-a lli ttuskarent gant hecca, والدليل hati أول اختبار، أول امتحان حقيقي, gant lfayaḍanat-ad lli zrinin, ur d-iɣama, yeɛni, أي kra igat lqenḍert, kul ma ɣ tella kra n lqenḍert, kul ma ɣ tella kra n ṭṭbla, yiwi-tt dids wasif. Belɛaks, annahu ar nsmuqqul midden ftan ɣid mn 69, Ṣṣbelyun ftan ɣid mn 69, hati lukan tesmuqqelt ɣila, lqenḍert-nsen nettat a ifkan lɛuzla ngr lmdint n Sidi Ifni d Kulumina, yeɛni lḥayy-ad niɣ ammas n ɣilli. Ɣid ar nseqsa, ixṣṣa ربط المسؤولية بالمحاسبة, midden-a sxesren yan lɛadad lmizaniyat, yeɛni yan lɛadad lmawarid lmaliya, yan lɛadad listitmarat, bac ad ɛedlen aɣaras-ad lli gan, lli s nenna iga cariɛ ḥayawi, walakin awwal imtiḥan, had leqnaḍer hati ftant, had, yeɛni, ṭṭbali hati ftant. Ɣmklli ẓran tugt n imsteggarn n tmesmunin ɣid mas d tireggwin-ad lli ḍernin ɣ tugt n tseggiwin, ḍernt acku ttuskarnt s tɣarasin ur fawnin, daɣ mklli sɣawsant s tenḍaft d tezrawin titrarin. المسؤولين، يعني، المنطقة gan اجتماع didsn nekkni مهنيين النقل, fkan-aɣ الوعد بأنه 8 أيام، في ظرف 8 أيام، 6 أيام, rad rẓemn aɣaras ad ɣ الاتجاه ad lli tsmuqqult ɣ dar التصفية, ar kiɣ zrin, ur tt nufa, tizri ɣ الاتجاه ad. يعني باش الساكنة على حساب، باش تفك العزلة في الساكنة. Fkan-aɣ ḍḍarf, yeɛni fkan-aɣ lmuhla. Ɣassa diɣ ɣ wammas lmuhla, nftu dar ssi lbaca ur t-inn nufi, ammas ɣad nftu s الملحقة الإدارية ur nufi lqayd, nnan-ak dars الاجتماعات كذا. Ar nsmuqqul midden-a ɣir darsen نقضي على الاجتماعات يوميا, ɣikad tamazirt ur tri الاجتماعات. Tra kra ma d itteffuɣn s الميدان, bac a ixdem, iṣleḥ tamazirt, isker i midden-a manik s tftu lḥayat, hati midden tuqqef lḥayat-nsen ɣ uɣaras-a. هذه طريق وطنية. راه ماشي شي حاجة وطنية. Ingayn-ad sergen i tugt n yimsawalen rɣanin, ɣmkelli yad ssentin ad sergen ula ad tili tezdayt ger tmasayt d tiṭṭant neɣ d lmes'uliya d lmuḥasaba. Lanwaɛ-id n leqnaṭer da textalafent la tiqniyan wala maliyan. Ḥetta leḥsab-nsent, yeɛni, من ناحية الهندسة، بالنسبة للمهندس da isskir ddirasat, bac ad nḥaseb i yat lqendert, tella git da nettenḍar ṣṣabib, aman da issira wasif nna ɣa d-yawi. Illa ṣṣabib da itteɛawad kul 10 sanawat, illa waddaɣ ila liḥtimal ad iɛawd kul 50 useggas, illa win 100. Hat ɣir lkulfa d lḥajm n lqendert da ittextalaf ɛla ḥsab ṣṣabib dda xef nettḥasab. Iɣ da nettḥasab xef win 10 sanawat, lkulfa n lqendert da tegga 2 lmelyun dderhem, 3 lmelyun dderhem, ma bin 1 u 3 lmelyun. Ɛla ḥsab is ran iradi, is ran dasen lqewwat seddaɣ izerri waman. Ig nra ad nḥaseb xef tin 50 sana ula xef tin 20 sana, da nskar les dalots ddaɣ, gan nitni aɣla yeɛni, iqder ad tili lkulfa, ad yili ttaman n lqendert 6 lmelyun dderhem. Ig nra ad nsker lqendert idurin nna ibbi, waxxa d-tedda lḥemla dda ixatren nnik 100 sana itxezrin, ddun-d isaffen yeɛni, awin-d aman, aman iɛtan, iqder ad tili lkulfa 20 l 25 melyun n dderhem. Nekkni tteḥkim, yeɛni, kifac aṣlan textart ta xef ta, da ittḥeddad ḥetta المردودية الاقتصادية للمشروع. Tɛelli lqendert ad teɛlu. Ad tɣarem hana si fi bit walu dar ma ɣezzay. Belxuṣuṣ وزارة التجهيز. Ar gis nterju ad skren yat ddirasa, tili yat lqendert lli rad gis stafden midden. Lanna xemsa n iḍuran, hat ur sahlen. Lweqt nna g illa wasif ur telli, ur illi butagaz, ur illi ma ssakuyen medden, ad tinit, ḥetta aggurn, la, ur ma ččan. البنية التحتية n liqlim tga هشة، هشة، هشة جدا. Yeɛni s yat ṭṭariqa لا تتصور. Ixeṣṣa lqendert-ad ad tteṣlaḥ. Tili lmuraqaba ɣ fella n tâcheron iɣ illa kra. Tili lmuraqaba ɣ fella n tâcheron. Acku tâcheron ira ɣir ad izri tasaɛt-nnes ibalak. Ifel ssukkan, ifel tḍeyyalu. Had ntcekka i ljamaɛa, nedda dar lɛamala, nedda dar idarat ljamaɛa, hatin rad awen-nsker, rad awen-nsker, ur illi yat. Meṭlub dar وزارة التجهيز، وخاصة من وزير التجهيز عبد العزيز الرباح، ar as-nettḍalab bac lqendert-ad ad tg lqendert zun talli skren ɣ Uwluz. Wad ɣen kter lli ma ixesrin lqendert tsenti dmun teqder nuṣel ɛnu. Zeɣ Warzazat ar Ifni, yan wawal, yat twelaft, inẓaren d ingayn ggutnin aseggas-ad gan asarag s tidet. Maca ad ur nettu mas d lḥalt n iɣarasen n tmazirt-nneɣ d tleggwin-nnes texcen bahra, ar takka yat twelaft ihercen f tmazirt-nneɣ. Aylli nra ad t-nesselkem iga-t ad tili tnamurt neɣ d lmuwaṭana dar imesteggaren n tenbaṭ d id bab n tmadrawin lli skarnin iɣarasen-nneɣ. Yili luqer n uzref ɣ mnidat. Nesti ad neg asid f tɣawsa-yad n tleggwin acku nettat a ygan tudert n inamuren slawan akk ɣ tizi ɣ a ttilin inẓaren d ingayn. Niri ad nmel i willi isnembḍnin f tsertit n iɣarasen ɣ tmazirt-nneɣ mas d-iqqan ad darsen yili uswingem amaynu d tstratijit yaḍnin lli rad issenjem imezdaɣ ɣ zun tassasin-ad. Abeggwas n Tmaziɣt ar awen-tettini tanemmirt.